Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong Palembang galo-galo, ketemu lagi dengan Kamil di channel kita, Kamil Wong Palembang. Wong Palembang, kawan-kawan kita galo-galo, hari ini aku pengen cerita tentang duit 100 ribu. Ya. Kita seluruhnya pengen, galak galo duit ini. Benar dak? Ya. Nah, mungkin wong agak kurang waras lah mungkin dak galak duit. Kita pasti galak galo duit ini. Benar dak? Benar. Nah, kita galak duit ini, walaupun duit ini lah diremak-remak, masih galak duitnya? Masih, masih galak duitnya. Ya. Walaupun duit ini, maaf ngomong, lah campak ke tanah. Ataupun mungkin campak ke apa, becek. Masih galak kita ngambek ya? Masih. Ngapa kawan-kawan kita galak ngambek duit itu? Karena duit itu punya nilai. Nah, kawan-kawan sekalian, wong Palembang galo-galo, hari ini kita pengen cerita tentang nilai kita berapa kira-kira. Ya, kalau kita punya nilai, kawan-kawan sekalian, walaupun kita di tempat becek, ya, di tempat yang maaf ngomong mungkin idak lemak uji wong, ya, tempat yang saro, tempat kumuh. Tapi kalau kita punya nilai, kawan-kawan sekalian, yakinlah, kita tetap dicari wong. Kita tetap akan dibutuhke wong. Wong tetap senang sama kita. Kuncinya sikok, kita punya nilai. Sama cak duit tadi. Ya kan? Walaupun dia lah becek, lah maaf ngomong mungkin lah koyak, masih cari wong, masih pacak di apa? Dilem. Kenapa? Punya nilai. Sama. Yang penting kita punya nilai. Ya, apa nilai kita? Itu tugas kita cari, cari dulu. Apa nilai kita? Ya, kalau kita punya nilai, kawan-kawan sekalian, wong Palembang galo-galo, nak kamu ditaruh di mana bae, dibutuhke wong, cari wong. Tapi kalau kita katek nilai, ya, walaupun kita mulus, ya kan, mungkin cak kertas HVS, ya, kertas HVS putih mulus, ya, kalau dibandingkan dengan 100 ribu, wong milih 100 ribu. Ngapa? Katek nilai. Walaupun putih, besak, mulus, kalau katek nilai idak dipandang wong. Kito kalau punyo nilai, walaupun maaf ngomong agak lecek, agak kotor, ataupun agak koyak dikit, tetap dicari wong. Apolagi kalau mulus, bersih, ya, tinggal di tempat yang bagus, punyo nilai, nomor satu cari wong. Jadi kawan-kawan sekalian, mari kita cari, mari kita tentuke nilai kita berapa. Yang pacak nentuke kita dewek-dewek. Maka dari sekarang mari kita memperbaiki diri kita, berhentilah berdoaan, kita perbaiki diri kita, dan mudah-mudahan nilai kita akan besar. Dan syukur-syukur di hadapan Allah, nilai itu jauh lebih besar daripada di hadapan manusia. Demikian dari aku, jangan lupa tolong ya, di-like and share dan subscribe. Nah, ya, subscribe. Mudah-mudahan jadi amal soleh kita galo-galo. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.